Bix a wanile'ex, je'ex suukile' níib óolal le k'amike'ex u chíikulil Tele Yucatán, yaan ba'al u k'a'ana'an u yojéelta'al walkila', je'ex suukile' táan k ts'áaik a wojéelte'ex túun xan. U jala'achil Yucatán yéetel u ayuntamientoil u kaajil Jo' yaan u beetiko'ob jump'éel túumben hospital, chéen ba'axe' hospital utia'al ba'alche'o'. Ti'al miis, ti'al peek', ti'al tuláak' ba'alche' u láak'intik máak tu yotoch máako'. Bey tu ya'alaj u jala'achil Yucatán Mauricio Vila Dosal, yaan u tojoltik 15 u millonil peso'ob, 12 millones kun u ts'áaj u jala'achil Yucatán, u yalaj 3 u millonilo'obe', le kun ts'a'abil tumen u ayuntamientoil u kaajil Jo'. U jala'achil u méek'taj kaajil Jo' Renán Barrera Concha ku níib óoltik xan ti' u jala'achil Yucatán leti'e' múul meyajil beyila', ka páatak u yantal jump'éel kúuchilil tu'ux je'el u páajtal u bisa'al ba'alche'ob túun xan kun ts'akbilo'obe'. Yaan u yantal jump'éel kúuchilil tu'ux je'ex u bin máak u ch'a'a u ts'aake', bey kun bisbil le ba'alche'ob ch'a'abil u ts'aako'ob xano'. Yaan u yantal u quirófanoil, ma' xaan wa k'a'abéet u beeta'al cirugía ti' le ba'alche'obo'. U kúuchilil tu'ux kun u yóolintuba ba'alche'ob yéetel tuláak' tu'ux túun xan u páajtal u máansa'al le ba'alche'obo' bey u xíimbas uba'ob káalikil táan u yutstalo'obe'. Tu winalil septiembre u káajsa'al u beeta'al túun xan leti'e' hospitalo', ti' u ts'o'okbal túun diciembre ka páatak u meyaj túun tuláak' káajbal uláak' jump'éel ja'ab túun xano'. Uláak' jump'éel ba'ax kin wa'atik tu ka'ap'éel ja'abil túun xane', leti' u jáal k'a'anabilo'ob tu kaajil Río Lagarto, Celestún, Telchac, Sisal, Cancunito, San Felipe yéetel Cuyo jeets' túun u ts'a'abal ti'ob u ju'unil ku ye'esik bine' ku ya'alalo'obe', le jáal k'a'anabilo'ob Playas Platino, tumen ma'alob yanik, mixba'al k'askúuntmil le ja' te'elo', leti'e' bey le xaak'alil beeta'ab te' kúuchilil je'elo'. Ku ts'o'okole' ku ye'esike' je'el bix túun Celestune' 94 por ciento tu chukaj bin ma'alobil le kúuchilil je'elo'. Uláak' tu'uxo' Telchac 88, Sisal 74, Cancunito 93 por ciento, San Felipe 87 por ciento, yéetel El Cuyo 71 por ciento bin ma'alob yanik le kúuchilo'obo', je'el u páajtal u bin túun máak xíimbale'. Uláak' ba'ax túun xan u mola'ayil Seguro Social ku k'a'ajsik ti' meyajo'ob, máaxo'ob ku meyajo'ob tu juuno' ichil u baatsilo' je'el u páajtal u yantal ti'ob seguro sociale', je'ex túun tuláakal meyajo'obe'. U páajtale' u yantal ti'ob seguro social ti' leti'o', u yatan wa máax yéetel kajakbal, bey xan u paalal yéetel u taata yéetel u na', je'el bix túun xane' k'a'abéet u bin máak te' kúuchil u k'aaba' subdelegación ku yila'al túun máak tu'uxi', ka páatak u k'áat péektsike' bajux kun u bo'otel, lela' yaan ba'ax yil xan yéetel buka'aj ku náajaltik túun xan máak ti'al le ba'al túun xan je'elo'. Uláak' ba'axil náach k'iin ji'aako' tak bejla'e' láayli' xan tu k'áat péektsale' u ya'alal bin bix úuchik u yantal yóok'ol kaab, bix úuchik tuláakal le ba'alo'ob k ilik te' ka'ano'. Yaan jump'éel ba'al ku tukulta'al bin bix úuchik, jump'éel ba'al u k'aaba' teoría del Big Bang. Ba'ax u k'áat u ya'al le ba'al je'ela', jach táaj náach k'iin ji'aakilo', walkil 14 mil u millonil ja'abo'oba'. Te' túun xano' ba'ax úuchi', u xíik bin tu beeta'al le te' ka'ano', bey úuchik u káajal u yantal le ba'axo'ob k k'ajóolo'oba'. Bey u ya'alik le máako'oba' le xi'ipal túun leti'a', leti'e' Lizardo Valencia Palomo, yucateco leti' te' tu noj lu'umil Europa, tu kaajil Ginebra, tu lu'umil Suiza, leti'obe' yaan jump'éel nu'ukul ti'ob tu'ux u kaxantiko'obe' u jeel beetko'ob bine' ba'axe' úuch, walkil jach táaj náach k'iin ji'aakilo'oba', walkil 14 mil u millonil ja'abilo'ob túun xano'. Uláak' ba'axil túun xan jejeláas k éet kaajal yucateco'obe' táan u táakpajalo'ob ichil le u ch'a'aj óolta'al le meyajilo', te' le máaxo'ob bija'ano'ob tu noj lu'umil Estados Unidoso', tu kaajil San Francisco, California, te'elo' bey u tsikbaltik túun xan Alberto Pérez Rendón, máax jo'olintik jump'éel u múuch'kabil yucateco'ob. Leti'obe' anchaj u máansiko'ob talamil yéetel uláak' ba'axo'ob úuch ti'ob beyo', je'el bix ya'abach tu'uxe' yo'olal leti'e' pak'ben k'oja'anilo', ba'ale' ts'o'ok túun ka'ap'éel ja'ab, leti'obe' túun u táakpajalo'ob meyaj u ye'esuba'ob tu ka'atéen ka ila'ake' láayli' kuxa'an u múuch'kabil yucateco'ob yaan te' túun xan náachil, te' náachil je'elo'. Ichil uláak' ba'axo'ob ts'o'ok u beeta'al, ts'o'ok a wilike'ex tu jo'olinta'ab jump'éel k'iimbesajil le carnaval tu kaajil San Francisco tu'ux táakpaj k éet kaajale'exo', ti'al u ye'eso'ob xan ba'axo'ob suuka'an u beeta'al way tu lu'umil Yucatane' yéetel tuláak' tu'uxi' ku bin u k'ajóolta'al, leti'obe' jach nojbe'en u yu'ubikuba'ob yo'olal túun xan leti'e' meyaj ku beetko'ob te'elo' kex náach yano'ob tu láak'tsilo', leti'obe' ts'o'ok u máansiko'ob le talamil xan leti'e' seten ba'axo'ob úuchilo' le pak'ben k'oja'anilo' tu jeel táakpajalo'ob meyaj, bey u jach jets'ik le máak túun xan leti'a', ku ts'o'okol xan leti'obe' tu ch'a'aj óolto'ob túun xan u meyajo'ob le ka k'ucho'ob te'elo', je'ex ya'abach máake' noj talamilo'ob ku máansik ka páatak u ch'a'aj óoltik u meyajo'ob leti'ob túun xan. Bey túun yanik leti'e' ba'ax ku beetik k éet kaajal leti'e' yucateco'ob te'elo'. Way mi k ilba'ex túun xane', yaan tuláakal ba'ax u k'a'ana'an u yojéelta'al tuláak' k'iin, sáamal tu ka'atéen walkila' tu chíikul Tele Yucatán.